Técnica nada más. Deben tomar. Sí, parada técnica.